Bai binu manekat, alakit, aim alakit taim sonaf het nen aan Uisneno. Nane te kanal YouTube GKI YKB. Nu ani hai maiti nako sulat An Wasiat Nua. Nako nane aim alakit at onen. Ama Uisneno, Ama anbi neno tunan, am fe kai hinef, am fe kai nek lomit, hem nen Ho aan, oke te moe mituin. Amin. Nu'an neno i in nakan Am Su' Kau. Hai maiti nako Mazmur 26 ela 1 talantea ela 8. Aim alakit kius tak ela 2. Am tae kau koi Uisneno, ma am su' kau. Am tae au tenab, ma au salit. Bai binu manekat alakit, anbi monit neno-neno hit taeku tok han totis he ansu' kit. Su' hit hinek, hit nek lomit, ma hit nek salit. Ana skol SD, SMP, SMA, leka he nasoup skol, kulu ansu' sin. Kalo he teki oto, polisi ansu' kit, ma bian anten. Kesel nai Daud antoti Abalbalat he ansu'. In nak am nak, am tae kau koi Uisneno, ma am su' kau. Am tae au tenab, ma au salit. In toti Abalbalat he nsu' in monin, he namnes ai kaha nok Uisneno lomin. Kesel nai Daud nanaoba in monin nok nek baun. Nafnekan Abalbalat, ansinmak lasi-lasi amneot ma amnonot. Na'lo alekanan lasi amle'ut. Fefan nalinok sit pules ma onen totis. In kan lomi fa he nabua nok apui basin, ma antoko nok asafanu sin. Natuin lasi i, in toti he nati Abalbalat ansu', he nain in monin naleko ai kaha. Han totis neu kit. Kalo neno i Abalbalat ansu' kit, in napeni fua-fuaf alekot anbi hit monik ai kaha? Hit he tatae tak on me? Hit tamlil kalo in napeni lasi-lasi alekot on kesel nai Daud. Mes kalo kahaf, hit het moe on me? Anapinat tabu i namnauba kit nak am nak, kalo ho monim fe ka namnono fa nok Uisneno lomin, nekam nek baun, nek umtau, am pake tabu masona' le' ho mupeni he monaoba ho salit, ho tenab, ma ho taos mo'et on le' Uisneno anlomi nane. Am si munaeb ma am itun Abalbalat mepu le' meki am kakat. Kaisa monim mumnono mok amafinu sin. Kaisa am polin ho tabu neu lasi-lasi le' kan tama fa ota. Amin. Kais amnikan hem like, subscribe, ma am batin nu'an i neu hi am bian sin. At onen. Ama Uisneno, am fe kai be'if ma'tanif, he miteo mani Ho aan anbi hai monim, fek nutu, nenok nutu. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.